अरे डार्लिंग, बेरोजगार होंगे तेरे शहर में। मारे यहाँ तो आज भी सोयाबीन काटन दानक्या नी मल रहा। हाँ पप्पा, दानक्या मले तो ठीक है, नी तो आप भी घर घर का ही काट लांगा सोयाबीन। आओ, आज रविवार है, मुई कटाई दूंगा। आओ। भाई साहब, प्याज की तो जलेबी वईगी ने, उट्टी लसण थी, वा घर में ज रईगी। ने पाणी ऐसो पड़ियो के सोयाबीन भी कई रियो, अब तो मारती मंडी जवाय ज नी। ना तो हड़ी गई मुं खेत में पड़ी पड़ी। जब स्कूल में उसको प्रपोज किया था ना, तो उसने कहा था कि कुछ बन के दिखाऊंगी। आज गाम में 40-40, 50-50 रुपया में पोलको ने घाघरो हीवे।